Juthai, skala olei ning busu glao jang maithai sni, maithai sni yaohon phaibalai jang juthar khe. Bini skala ebar tho ang video slamane time maya, thangbai jang sengba, skabo bo thangbai jiba khela skala phainai se nisine phunu babu, skabo ebar tho thangbai jiba khela maising nang thai sithai mani, nisine phunu jaya kha. Odebani dini 2024 ni first time dini ang vlog slama, video slama, mane, ebo video bo, asa picnic thangma, private thangma, jima lok video ya, mane, jadi video jaba skade, nisi thumbnail lihi tharmai nikha, ani gari khe dohala, busu jisar swim jaga jini Dimasarao ni, odebani, pura isab de, ready khai dima isab de, busu hala tawai nangma se, odebani, mane, front thangma ya khe, thangai tawai ya skala, ang bisai bo khadu thong sabo, odebani gari khe isade do phra servicing khlai riba, ode blaikhala gibi nang tawai ba. Do ang soi jakha, ebijin baga lai bra isade sangbar thu baga ibu gijara isade. Ode se ran jaga nai lapnu, ekdom bothol ni gajang khrip jani. Ode ang jang, ang jang ya, ang lugu hos thangba do ang jang. Isade gini jang isade ora Omorsong thangba, Omorsong ar gibi tawai mane chance dongkho isade. Malai la Happy New Year aba mani nai, Happy New Year skha manlaikha, December last skha manlaikha, skha daklai le jan jang rong phiyakha, mini se jang rong phiya, daklai jang rong phiyakha. Odebani ebo New Year bubuthu khe jing musi tabas khlai ha, mane jini Dimasa ni busu jiphai, jisar sophai diskara, olei masa hamsisi tawai sima isade. A, le New Year ha bunang, phuisa jam bunang, jing la phuisa rja sbai mane hapta sini nang nai du, liba khe jing saisa ni phe thangkhala baila, etu khorsa du, mani tangla bol khasao kha. Skala maulanga nai ra pha, ya de. Duha ang sophai kha Omorsong market, masi pain ni hospital ha, ode boni bokhorok khe ses khlai rikha, ode era phrang ses khlai mani yona phai bikha, ode ni porotha jimani bazar ha, ode era jilai mani yona thangbu ode ni golf ha. Duha olei ning sophai bukha Omorsong golf ha, odehe jing gidi, odehe lugurao bo dong, gibin gara phaidu. Dola golf field sophai dada, sab de golf field sophai kha, odehe, sgang ha phelkhon phaiba la saya lama, sun olei phunu phiya ha, skabo jini duha lai la phunu. Khrip, gidi bo jigja, sereng giding. Ejing bo jini tu dong, skabo. Ojang de dor phuna phiya, na jini skala, ojang de la, dola, hading uji dong mani. Picnic thera, ojang bo dong. Ora bo nuju. Era bo ni, oi, da thai bai bo. Gubu gubu chang re na je. Tam gai de phiya. Ho, jing de nagarao mlarao picnic jilaidu. Ho, ho, ka nam khna du. Ijang de bo ho, jang de jilaidu. Jing era ka tham biri. Nawai mi kisa ka babalai. Hamram ro dong ra ha kisi. Skala. Bo ang bo ra ka bai nam. Skala jang bo si. Jing jini jima labi jakha, daoji gija. Daoji bili janang khe jing thantri jama. A gibin jaga dongkho, egg roll dongkho. Ibde, egg roll dongkho. Chicken chowmein. Ode beer kisa la phawa. Ode ibu jakha, pokora. Ibu jakha, na chowmein na. Chicken chowmein. Chicken chowmein ibu jakha. Momo de blaikha. Momo la jithar kha stu. Pira giri skabo. Ala kisa jiba nang boni hon alini phunu phunu. Era bo phura phru. Phelkhon ni khustan ni jo, ya de. Still luck. Skala dini ni vlog la, eli sining, yung mabo first slam phunai jenba la, matha mabri singkha jenba, odebani, ebo maithai ni first gdai maithai ni video slam ba la, gabang video lauriya, auto sasa jenang phaisa makha, odebani, dora jing naji khin khlai nang makha, era phrang jing direct no thangla makha. Odebani ning kora phenang gibin video ha, ebar tho ang video slam ya bala uksa kha, odebani sidi masa channel di tsinai kha, boni kha, skabo subscribe, share ko, nosi sta hangdi labar lari ko, odebani jini video khe era sama kha. Skala ode ning kora phenang gibin video ha. Juthai. Hamjaoma gibi.